Say everything we want done. Ka e onoono atu ki mua, ko e o ni ke ta hake tau palagi loto matala ke gahua i Niue. Ka e kua fai tau Niue ne nonofo hinei, kakano, ai kua ha lautolu ke tautolu, ha tautolu ko e tau tagata fehola mai motu. Pihia e tau kupu ne logona e au. Ka e tala atu e lautolu, don't stop at that. The young ones, encourage them ke o hake ke gahua he motu. Loga e gahua he tau mogo i mua, ha ko e mogonei ka ha tuga pehē kua hoko mai e tau motu kehe, tau kautū kehekehe. Taha ni e mena kua fakaaue lahi ki a mutolu ne taute e faahi tapu Vagahau Niue. Leva e gahua au mo e fānau haaku he aoga Roscommon Primary School, ka e o age taha ke poka mautolu e taute he tau, ko e tolu e fānau haaku ne gahua he aoga ia. Ti taute ni e lautolu mo e falu fānau Niue, ti feiga na mautolu fakaako e fānau Samoa ke koli takalo mo e koli e tau koli Niue. Ka e fēfē ka ha ia tautolu. Fakaaue lahi ke he, thank you for this opportunity. I pay tribute to all our matua, tau mamatua tupuna fakahelehele. Takitaki ko Sione Kumitau, ko e gahua agaia a Sione kua 80 e tau. Leva e retire haaku ma One. Ka e mena ia fakaaue ma Sione, ma haau a matakau, malolō, oue tulou, manatu ke fakaholo mo e fakagahua e vagahau Niue, ka e ua tau age ha tautolu a tau fānau, kaeke kua nākai maeke ia lautolu ke vagahau. Iehova he Vahaloto. Oue lahi atu a tau manatu ka vagahau ki ai. He magaaho nei, to uhu atu e kau e taha lologo ke fakafiafia aki a lautolu. A oti ia to tuku atu au ke he haaku a tohi kupu, ko ia ke matutaki e fakakaukau he fakaholoaga ne tau. Ia fakamolemole, matakau tutū hake ki luga ke lologo. Ia. They've been doing this for a very long time. Yes. Some ladies there, but ladies just have their own.